हवलदार रामलाल। जी साहेब। अरे, फूल माला स्वागत करा यार इनके सबके भइया। साहेब, जाए देना, बेइज्जती होई है साहेब, नया साल पार्टी में जाते ही। अरे, कितना की बेइज्जती यार, तूसे महान इंसान है भइया, बगैर हेलमेट, बगैर कागज के चला। रुक जा साहेब। हाँ। हाँ, हमार गाड़ी ना बा, गाड़ी इनका यार। अबे, अभी बताओ तो रिश्तेदार के यार। अरे, जल्दी लेके आवे, सरिया एकदम अकड़ गया, तो लेके आवे का बार है। ज्यादा जड़ान हो बतावा, चइली बार के तोरे मुँहने म छुआई दी। लावा तोरे डढ़िया म छुआई दी। सेंक लिए कहर की। अब जुगाड़ करे टाइम लागत है कि ना? जुगाड़ का टाइम लागत है। लकड़िया सुलगाए दे सभी, सुलगावा। मेहरान है तो का करी? छुआवा जल्दी यार। अरे, हट बे! ये कैसे बरा बे? पता ना यार, डेराई की बहुत तेज हम तो। हमका लागत ये हियाँ जमीन तावड़ी है बहुत। हमहूँ तोहूँ यार, बियाह के उमर में का कहथे जान ले, तपता तापत है यार। कइ ले बियाह ना? कहाँ अगुए सारे ना उठेन। कहो, आज नया साल का होए? अब तू जाना का हो, तोरे मेहरा डिलीवरी निचकान है। जाना हम सब डॉक्टर है, तोरे मेहरा को अंदाजत ही है। अरे यार भाई, ओका ना कहत है, पार्टी वोल्टी कहत है। तू भाव का यार मुँह चलाउब्या, पार्टी बिना कब खावा वो करबे? दूसरे के खाए में ज्यादा मजा आवत। दूसरे खाए में ज्यादा मजा आवत है। हौदा यस तोंद निकली चली आवत है बस। तू यार हमरे पेटे के ऊपर जिन जावा करा। अरे, हम कहते तू ही कह दे पार्टी है ना आज। अरे यार, कह देबे त का छोट हो जाबे? हमेशा पेट धोए रहत है यार तू एकदम। रमेश भाई। हाँ? एक सिगरेट है यार। पी ले यार, हम तो पीबो ना करीथे। हमका दे दे भाई। ए सारे मुँह नोचवे ते, हमका दे दे, हमका दे दे, हमका घेरे रहत है। जाना हियाँ कंपनी खोले बैठा है। ऊ वाला ना यार, दूसर यार। का हो? किनारे चला। चला। यहीं बैठा रहा बताइए। का बताऊँ भैया? चला जल्दी, अपने सबको यार, नए साल पार्टी कइ जाए, इनका रहत है बता भाई। भाई नहीं, हम जान ला, हम बिल भरत भरत उबिया जाए, बता देते ही। जिन बतावा यार, खाए प उतारू रहत जब देखा तब। अरे यार, पैसे जान ला, पूरा गाँव परेशान है। आओ, चला जाए। चला। ई गाँव के जितना लौंडा है ना, बगैर कागज, हेलमेट और लाइसेंस का गाड़ी लेके निकल देत हैं। हाँ साहब, ई तो बात यह है। ई बताओ रामलाल, हर नाका पे चेकिंग लग गया है ना? हाँ साहब, एकदम जोरों शोरों से चलता है। ठीक है। का बे? चेकिंग लाग है यार। यार, ये सब कहाँ गाँव में आग लगाए हैं चेकिंग? अब हमका का पता, का हमका बताए हैं का? एक काम करा। हाँ। गाड़ी बंद कर दे, पैदल ले चले जाए, बता देंगे तेल खत्म है। चल। ये भी ना कहे तो खचाड़ा गाड़ी लेके जिन चला करा, ऐसे निकल जाए। साहब। हाँ। सरपंच जी कहाँ चल दी? ओए, ओए, गाड़ी रोक। हाँ साहब। कहाँ जा रहे हो वहाँ? साहब, तेल खत्म हो गया है। अच्छा, तेल खत्म है? हाँ। हवलदार। जी साहब। चाबी ऑन करो। चाबी ना ऑन हो साहब, चूड़ी मर गया है एकदम। अरे, हमका सबका सब पता है, हमका चेक करे दो बस। हाँ, गाड़ी स्टार्ट करो। सबका यही बहाना, तेल खत्म है, पंचर है, बंद करो। साहब, ये तो स्टार्ट होइ गई। कहाँ से स्टार्ट हुई? साहेब। ये मारे हमको लगता है, ये स्टार्ट भई। फालतू के बकवास नहीं, का पूछत रहे? नया साल मुरादाबाद। मुरादाबाद? हाँ साहेब। ये पागल वागल है का यार? हिंदी कमजोरी है थोड़ी सी बस। तो का यार, ये मुरादाबाद, फरीदाबाद दुनिया के बतावत हमका। हमारे इंग्लिश तेज है साहेब। हाँ, तो का हो? साहेब, हैप्पी न्यू ईयर। ये हैप्पी न्यू ईयर का है? नया साल आ गया है। अबे, गाड़ी स्टार्ट होती है बचे बिना हैप्पी न्यू ईयर, हैं? नहीं साहेब, स्टार्टे ना होत रहा भाई, कहाँ कैसे होए लगी है, सार नहीं के चालू बंदा है। हेलमेट कहाँ है तोहे? साहेब, हेलमेट रहा है, माई खेते में लइ के गाड़ दिहीं, ऊढ़ बनाई के ओको। अबे, ई बता, हेलमेट पहिने वाली चीज या कि ऊढ़ बनाए गाड़े वाली चीज या? साहेब, बछवा चर लेत रहा ना सब। अरे, तो बछवा चर लेता तो यार, हेलमेट टांग देबा त ना चरे। ओसी जानत हन, खड़ा मनई। हाँ, हाथों में की डंडा पकड़ा के। फालतू के दिमाग ना लगाओ, ठीक है? कागज निकालो। ई कौन कागज है? कागज तो है साहब। ई कपड़ा सिलाया ओके कागज देता हमका? गाड़ी क कागज। साहेब। हाँ। कागज ना, नहीं के। का हुआ कागज? पता ना हमका कहाँ बा। अरे यार, गाड़ी केका या, फिर पता ना, ना तो। ए, नात बात के है। नात बात के गाड़ी या तो कागज ना ले सका है, उनसे गाड़ी ले ले है तो। तै जानते बे? अब हमका का पता यार कि कागज कहाँ बा? एक काम कर, लाइसेंस, लाइसेंस लाओ। का बा? साहब, ना, ना। जब नाइँ न पता है, तो का हेरता है इतनी देर से? तो देख बे अपने जेबी में। अरे, हमरे जेब में कुछ ना बा। जब लाइसेंस बनवाए होबा, तब होई ना। हवलदार रामलाल। जी साहेब। अरे, फूल माला स्वागत करा यार इनके सबके भइया। साहेब, जाए देना, बेइज्जती होई है साहेब, आ नया साल पार्टी में जाते ही। अरे, कितना की बेइज्जती यार, तूसे महान इंसान है भइया, बगैर हेलमेट, बगैर कागज के चला। रुक जा साहेब। हाँ। हाँ, हमार गाड़ी ना बा, गाड़ी इनका है। अबे, अभी तो बताओ तेरे रिश्तेदार के या? ना, हम कहे बचिया बे साहेब, गाड़ी इनका है। अच्छा, अच्छा। पहिना भैया। वाह भाई वाह, बहुत नंबर एक का आदमी है भैया, कि जौन बगैर कागज, बगैर हेलमेट, बगैर लाइसेंस के गाड़ी चलावता है, वो पैदल लेके जाता। साहेब, जूतो ना पहिरे, हम पहिरे ही देखा। नहीं, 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 बहुत नेक काम करे यार। हवलदार रामलाल। साहेब। तनी डंडा ला त बताई। साहेब, हमका का मारता, जब वहाँ गाड़ी ना बा। अरे, दिमाग खराब है, तो है तब का, हैं? साहेब, ठंडी है। ई बता, जब कहूँ एक्सीडेंट होए, हाँ, तो? हेलमेटवा ना लगाए रहबे, तो का होई? का हो, गिर जाब बस। गिर जाबे? हाँ। आ जब निपुर जाबे, त कहाँ आउबे? नहीं, वही अइसन गड़िया में चलाए, हम सब गिरे वाला काम ना करी। फालतू के बकवास ना है। साहेब। हाँ। दू डंडा और सह लेब, लेकिन जाए दे। जाए कि नहीं ना, एक काम करा यार, चालान काटे। एक मिनट रुको साहेब। क्यों, नंबर का? हाँ बे, तुरंत। बुलावा। कितना बड़ा आदमी है यार। आवत हाँ साहेब, आवत हाँ। अरे, फोनवा उठे। उठावत हाँ साहेब, बिजी रहत बहुत। फोनवा ना उठाए का मौके पे? हेलो। हाँ भाई, बोला। अरे, पार्टिया चलबे? हाँ यार। ठीक है, आवा ही तिराहा पे खड़ा ही, जल्दी आवा, फिर चला जाए। चला, ठीक है, 2 मिनट रुका, आइए। हाँ, तुरंत आवा। ये बताओ भाई। हाँ। ये कौनो दमदार आदमी है का? अबहीं आवत हाँ, देखे अबहीं। का करता है यार, जो ना, ना अबे? साहेब, आवत हाँ। एक काम करी, तोहार चालान काट दी, तू जा यार। नाहीं साहेब, रुक जा, आवत हाँ। इतना टाइम हमरे पास नाहीं बा। तो साहेब, तो तीन ठी घड़ी ले लेना। हम घड़ी क बात नहीं करते ही, फालतू क टाइम ना है हमरे पास। हियाँ खड़ा रहा। ऊपर चढ़बे का बे? हैं? साहेब, ये नौआ यहाँ दे लेंगे पास गाड़ी, कोनो कागज है ना हेलमेट है इनके पास। कहो यार, तू तो क्या पार्टी में चलाई, क्या हियाँ बुलवाए के हम फँसाय द्या। तो का करी, हमारा गाड़ी खुदे पकड़ गया है यार। चलो, का, चल। का करे हमको बुलवाया फिर? फालतू बहसबाजी नहीं। साहेब, रुक जा। रुक जा नहीं, चालान कटे। चल, गाड़ी साइड में कर। 1 मिनट साहेब, रुक जा। कहो। हाँ। हम तो कहे कि छोड़ावे बरे तू बोलाए है। छोड़ावे भी नहीं ना यार, का बात है यार। अबे नौ पकड़ा कहाँ सही रहे, तसल्ली मिला हमको। साइड। साहेब। हाँ। हम प्रधान का आदमी है। प्रधान के आदमी? कहो, सही बोलता है? हाँ, प्रधान से बैठा है। नहीं, नहीं, होइ सकत है। आजकल ना इन्हीं जइसे लोग की वजह से ना देश बर्बाद होत है। नाहीं साहेब, हम प्रधान के पीए ही। का बे, ई बताओ, सारी जिंदगी नहीं पीबे? पिए वाली ना बात करता ही। तउ? मतलब साथे उठना बैठना। अच्छा, हमका चमचागिरी ना सिखाओ, ठीक है? चालान कटे बस। साहेब। हाँ। इनका धइले, हमका दुइ नहीं जाए दे। हाँ सही, इन्हें बुलाए हैं, इनका पकड़े रहा, चलो चले हम तू। कहाँ, कहाँ, कहाँ? पहले साइड में खड़ा हो। साहेब, एक हमरो ले ले। यहाँ सेल्फी नहीं लेते ही हम। तो ये गाड़ी क लेता, हमरो ले ले की। तो गाड़ी के नंबर प्लेट से चालान कटे। ठीक है साहेब, ऑनलाइन काट दे, हम ऑनलाइन से ना डराए, ठीक है ना? काहे क बे? हुआँ तोरे बाप जी बैठा रहथन का? भराई न जात। नाहीं, प्रधान फँसा है नरेगा में ना, उहे नहु का बथे चपाना वही में। साहेब। हाँ। हम तो कहते जउन लेत हो लइ दइ के निपटारा करा। हमका घूसखोर समझे है? हैं? का देखा दे तोका घूसखोर? फालतू क जबान न निकाला, बता देत ही। साहेब है। का? ओ, आई सी, आई सी। हवलदार। साहेब। समझ ले भाई, उनका समझ ले, इनके हम देख लेते ही। आओ। साहेब, वो नहीं, हम बोलाए रहेन। बोलाए सुनाए मतलब है, 12350 रुपया चालान है का जमा कइ देहे। उतने क हमार गाड़िए ना साहेब। चुप! साहेब। हाँ। आपका 100 बना होए? हाँ, होए। 100 बना होए तो हमका दे देता, ये कर ले देता, ना मत गिर, ये का मतलब रहेगा तो? ले। हाँ, ले। 10, 20, 30, 80 देत है यार। अरे साहेब, 20 जेबिये में रही है, हिसाब बराबर ना जाला, मन में खटकत रहत हमेशा हमरे ही। 50, 20, 70, 10, 80, 100। हाँ, बराबर ना? बराबर, बराबर। यार, एका 100 करे का होइ अपने सबके हो यार फिर? एक काम करो साहेब। हाँ। 100 देहे आपको ना? हाँ, हाँ। 100 एका ले ल्या आप, हमका 200 क नोट देइ द्या। 200 क नोट? हाँ। 100 देहे पहले से ना? हाँ, हाँ, और 100 हाँ। ये ला। ठीक, ठीक। ले। हिसाब बराबर ना अब? हाँ, एकदम बराबर है। साहेब। हाँ। बहुत पैसा वाला है, उसे खींच ले तने। हाँ, ठीक है। चलो, चली। गाड़ी चाबी ले। तोहार गाड़ी सीज होए, चालान ना जमा करबे तो। नाहीं साहेब, जाए दे। अरे कहाँ जाए दी यार, बात करत है। काम हो गया भाई? हाँ, हाँ साहेब, काम हो गया। हाँ, निकला, निकला। चल बे जल्दी। एक साहेब, मोका जाए दे। कहाँ जाबे? पार्टी में जाबे। भाई, पार्टी में जाबे? चल, गाड़ी खड़ी कर। साहेब, कुछ समझ ले हमरो वैसे। का समझ ली? हैं? का समझ ली? समझ ले वैसे। फालतू वाला काम नहीं। का हुआ रामलाल? साहेब, अच्छा ई बतावा। हाँ। जइसे ऊ हमसे 100 रुपया बन्ही मांगिस, हाँ। हमका 100 रुपया खुल्ला दिहिसी, हाँ। और फिर हमका ऊ 100 रुपया दइ के हमसे 200 रुपया लइ लिहिसी। हाँ। बताओ, 400 मुनाफा होइ गया। कौन मुनाफा भा हमारा रामलाल? का बा साहेब? 100 रुपया ऊ तोहरे लइके गा? 100 रुपया। हाँ साहेब, हमरे लगे 300 रुपया पहिले से रही। बस अइसे ही से कही पढ़ाई कइला, पढ़ाई के, एक काम करे के गाड़ी ले चला, थाने ले चला। साला बेवकूफ बनाय दिहिस। साहेब, कुछ ले ले, बरोबर है जे मन घटवा। बराबर नहीं, पहले उतर, उतर गाड़ी पर से, गाड़ी थाने ले चल। हटो बे। भौजी, तू हियाँ बैठी है? हाँ, का भा? भौजी, तोका जैसे नया साल पे हम कुछ देइत लेबू? काहे ना लेब? भौजी, जैसे हमरे जानती नहीं है, को गर्लफ्रेंड ना है ना। हाँ। तो आपन दिल हम तो दे चाहत ही। चला जा ना, मारे पे डंडा ना भाई, सही होइ जाबे, यो जान ले। देखा भौजी, नया साल पे देवर ओवर वैसे भौजी के दिल देत हैं। बोलाई तोरे भैया का? का करे उनका बोलाबू भौजी, हम दिल तोका दे कहत ही कि उनका? नहीं, हमका तोहार दिल चाहबे ना करी, हमरे पास ऑलरेडी पड़ा बाटे गुन्नू के पापा का। अरे, तू हमरो एडजस्ट कइ ले, तीन ठी होइए। नहीं, कहा दिन हमका चाही ना तोहार दिल, ना लइ जा, दूसरे के दे दे। बहुत नीक है ये वो, हमका दे आए बाटे। ना, उनका नीका भय करे बहुत। और का? धरे रहा तू उनके।